ทุกข์สิยากทุกวันนี้กูไม่มีเงิน กูก็มีแค่พ่อแม่ลูกกูจริงๆ กูมาอยู่ลาว กูก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้กับใคร กูอยู่เอง กูเช่าเอง กูจ่ายเอง เวลากูอยากไปเฮือนน้อง กูก็ไป อยากมาเฮือนแม่ก็มา กูอยากกินเฮือนใคร กูก็กินเฮือนญาติพี่น้องกูเอง มันเป็นเฮือนคนอื่น เป็นพี่เป็นน้อง มันต้องพึ่งพากันได้เวลาลำบาก เขาก็เห็น เขาเห็นใจเขา เขาก็ดีใจ เออ เวลากูลำบากน้อง กูก็ให้กูที่พึ่งพาเนาะ แม่ เวลากูลำบากแม่ กูให้กูที่พึ่งเนาะ เขาก็ดีใจพี่น้องเอ้ย มันไม่ได้มากมาย แต่มันมีคุณค่าในทางจิตใจอะ แค่น้องบอกว่า โอ้ย บ่ต้องไปเช่าเฮือนนี่ดอก มึงเอ้ย อยู่นำกูนี่ เขาก็ดีใจแล้ว เอาเป็นว่าครอบครัวข่อยถึงสิยากสิจนนะ ข่อยก็บ่ได้ลำบากเอฟซีเด้อ ข่อยบ่ได้ให้เอฟซีมาลำบากกับครอบครัวข่อย ถ้าเวลาเขาเฮ็ดคลิปอะ โอ้ย ข่อยเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อเงิน มีแต่เงิน ไปหน้ามาหลังก็มีแต่เงิน เอาละ บัดนี้พี่น้อง พร้อมโอนเด้อ บ่มีเงินแล้ว ว่าซั่น ถ้าเขาเว้าให้ฟัง ก็ต้องให้เขาแบบนั้น โอนก็ดีแหละ นี่นะแม่เนาะ โอนมา นี่นะแม่เนาะ ช่วงปีใหม่นี่ พอได้เล่นปีใหม่ พอได้เที่ยวปีใหม่ โอนมาเด้อพี่น้องเอ้ย โอนมาให้ข่อยเนี่ย ข่อยบ่มีเงินแล้ว โอนให้ข่อยเนี่ยเด้อ ทุกข์แม่นยาก เอาไปนำกัน ข่อยบ่คือคนอื่นนะ รายได้ในยูทูบก็บ่แม่นว่าสิย่ำแย่ เออ มันก็ยังพอได้อยากได้กินได้ใช้ซอยแต่ละเดือน แต่ละวัน เอาวะ ของทุกอย่างก็ฮู้อยู่มันแพง แต่คนบ่มีเงินมันสิซื้อได้ ก็บ่คือ คนบ่มีเงินคือบ่สามารถซื้อแม้แต่ข้าวแดกนี่ได้ น้ำขวดหนึ่งก็ยังซื้อบ่ได้ คนบ่มีเงินน่ะ เอาวะ ไอ้คิดไว้ซ้ำนะซะ กูนี่บ่ได้มีดอก แต่ว่ากูก็ได้ใช้ได้กินแต่ละมื้อ บ่ได้หิว ว่าซั่นซะ ครอบครัวกูบ่ได้หิว นอนกันยังเย็นอยู่ ห้องก็แอร์อยู่ บ้านที่กูเช่าก็มีแอร์อยู่ รถที่กูขี่ก็มีแอร์อยู่ สามารถไปหน้ามาหลังได้ ผู้บางคนเขาบ่มี เขาก็ยังบ่เห็นเดือดร้อนหยัง คนที่ย่ำแย่กว่าครอบครัวกูอีกเยอะแยะ ควรไปให้กำลังใจน้ำท่วมพวก มึงเห็นบ่ ทรัพย์สินเขาเสียหายเป็นเท่าไหร่น่ะ แฮงน่าสงสารตัวน่ะ ให้กำลังใจกัน สิมาเว้าหยังใส่กู มาเหยียบมายันหาสแตก สูสิบ่มีมื้อจนบ่ สูสิบ่มีมื้อโล่งๆ กูถามซิแหน่ คือว่าสูสร้างมาร้อยอัน อันหยังเขาเอิ้นอีหยัง มีเงิน 10 ล้าน 20 ล้าน คือว่าสูตายไป สูสิเอาไปได้บ่ ถ้าบ่ญาติพี่น้องสูเอาอะ กูถามซิแหน่ ตัวไปนำบ่ได้ อย่างมากเขาก็ใส่สิ่งงามๆ ให้ เสื้องามๆ ให้ แต่งหน้างามๆ ให้ จัดงานอลังการงานสร้างมื้อสุดท้าย ได้แล้วแบบนั้น แต่ทรัพย์สินที่มีอยู่น่ะ เอาไปบ่ได้น่ะ ฮู้บ่ว่าตายแล้วไปอยู่ไสบัดนี้ บ่ฮู้อีก เอาลูกเอา เพราะฉะนั้นอย่ามาเว้าให้กัน มนุษย์ขี้เหม็นคือกันน่ะ กินข้าวคือกันน่ะ เอาละ บ่ได้ขี้ออกมาเป็นทองคำหมดเลย จั่งเว้าให้หมู่ เพราะมันเหนือหมู่เด้ แต่ตราบได้ขี้เหม็นน่ะอย่าเว้า